اس ویلے جیہڑے اساں موجود ہاں جی، او منگلا ڈیم نے کنارے موجود ہاں۔ تے تساں کافی ویڈیو وی تکیاں ہوسن تے خبراں وی سنتیاں ہوسن کہ منگلا ڈیم نا بند ٹٹی گیا۔ باقی اس ایریے چ نظر اچھنے ہوسن جی مچھوے، عوام انہاں مچھوے نے ذریعے رار پار ہن ہوئی رہی ہے۔ تے راتوں رات بند ترٹا تے پورے علاقے چ پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، کوئی دھپ نہیں ہے، کوئی کجھ وی نہیں ہے، کیونکہ ٹائم اتنا ہوئی چکیا ہے تے دھپ کتھوں لگسی ہے؟ دھپ جیہڑی اس ویلے لگنی نا، او انی لگنی ہے، اس نے اندر کوئی تپش نہیں ہونی ہے، کوئی کجھ وی نہیں ہونی ہے۔ بندہ جدھر جانا چاہے ایزیلی جائی سکنا ہے۔ باقی اس ویلے میں کس جگہ موجود ہاں جی؟ اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ اے تساں نظر اچھنا ہوسی جی منگلا ڈیم، تو ایدا اساں کھلتے رہے ہاں جی۔ مین اس ویلے جیہڑے اساں موجود ہاں جی، او منگلا ڈیم نے کنارے موجود ہاں۔ تے تساں کافی ویڈیو وی تکیاں ہوسن تے خبراں وی سنتیاں ہوسن کہ منگلا ڈیم نا بند ٹٹی گیا۔ او بند کیہڑی جگہ سوں ٹٹا سی؟ او ایدا ہو ترٹا، تھوڑے ایدا تساں کی اثرات وی نظر اچھنے ہوسن۔ اے بند اتھوں جانا سی ہے، تے او وچ تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے بوتل، تے بوتلا نال پار او دندی نظر اچھنی ہوسی ہے، اتھا اے بند جیتا ملنا سی ہے۔ تے ڈیم کی اتھا لایا گیا سی ڈک، تاکہ ڈیم جیہڑا ہے جی اگے آبادی چ نہ جائے، اگے میلے چ نہ جائے، اگے اور کسے چیزاں وچ نہ جائے، میلہ جیہڑا ہے جی او ایزیلی ہوئی جائے۔ اس بند وی عوام نا پورا پورا ساتھ دتا ہے جی، پانی اگے نہیں گیا۔ جیسے ہی میلہ ختم ہویا نا، اسے راتی بند ترٹی گیا، تے پانی جو ہے نا جی سارا اگے چلا گیا آبادی نی طرف، لکیراں نی طرف، میلے نی طرف۔ او میلہ جا لگا سی نا جی، او اس ایریے چ لگا سی، تے اتھا ہن تساں تکو توڑو توڑ پانی پھری گیا۔ کیونکہ اے جیہڑی جگہ ہے جی، او نالے نی صورت وچ ہے، تے پھر پانی ظاہر ہے توڑو توڑ پھرسی ہے۔ باقی اس ایریے چ نظر اچھنے ہوسن جی مچھوے، عوام انہاں مچھوے نے ذریعے رار پار ہن ہوئی رہی ہے۔ اتھا ساں کی مچھوا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، تے اک او پار ساں کی مچھوا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ جیہڑی آبادی اِدھر لگنی ہے، اُدھر لگنی ہے نا، او مچھیاں نے ذریعے فیر رار پار ہونے پے، کیونکہ راستہ جیہڑا ہے جی، او بند ہوئی گیا، تے فیر اس وجہ سوں او مچھیاں پر رار پار ہوئی رہے۔ اے جیہڑا بند ترٹا نا، اس پر کافی محنت کیتی گئی سی۔ او پار ساں دندیاں تکنے ہوسو، او پٹیاں ساں نظر آئی رہیاں سن۔ ایدا ساں تکو دندی، اے وی پٹی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اور اگے پچھے اساں لگے جانا، کافی جگہ انہاں دندیاں شندیاں پٹیاں سن۔ اے جی پار جگہ نظر آئی نا، اتھے وی انہاں پٹی سی ہے۔ تے اتھا انہاں بھرائی کیتی سی، بھرائی جیہڑی انہاں کیتی سی نا، او اے جیہڑی جگہ ہے نا، تاں او پار جی جگہ ہے نا، اس نے بالکل برابر انہاں کیتی سی ہے۔ تاں پانی اتھا کٹھا وی ہوئی گیا سی۔ پچھے جا میں ویڈیو بنائی سی، تاں تساں چیک وی کرایا سی کہ اتھا بند بدھا گیا، پانی کی ڈک لایا گیا میلے نی وجہ سے، تاکہ میلہ جیہڑا ہے جی، او اتھا ہوئی جائے۔ تاں میلہ جیسے ہی پورا ہویا، راتوں رات پانی آیا، تاں بند جیہڑا ہے جی، او ترٹی گیا۔ خیر چلو جی، عوام کی انجوائمنٹ تے کرائی گیا نا۔ اگلے دھیاڑے اتھا لگیاں سن رونقاں، گھوڑے اتھا دوڑی رہے سن، گھوڑے جیہڑے آئے سن جی، او بڑے بڑے دوروں آئے سن۔ تاں اس توں دوئے دھیاڑے اتھا پھری گیا جی پانی۔ منگلا ڈیم نا بند ٹٹا تاں پورے علاقے چ پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ اے ہن پانی ساں پتہ ہی ہے کتھا جیہڑا کھلسی آ، توڑ آبادی وچ۔ او گھوڑے جا سٹارٹ کنی رہے سن، او اتھوں کنی رہے سن، تے توڑ او اپر جائی رہے سن، اتھا وچ سی ہے کوڈی۔ تے اگے جی ساں جگہ صاف نظر آئی رہی نا، اتھا تک داند جانے سن۔ اتھا چھ سوں ست ایونٹس ہوئے، کبڈی ہوئی ہے، گھوڑے ہوئے جی، اس توں بعد داند ہوئے چھوٹے بڑے، اس توں بعد اونٹ ہوئے، وزن ہویا، ہور کافی ایونٹس ہوئے اتھا۔ تاں اس ویلے تاں پانی اتھا ہے کون سی ہے، تاں پتہ ہی کون چلا سی کہ اتھا منگلا ڈیم نا ایریا ہے۔ ظاہر ہے اتھا لگا سی ہے ڈک، بند بدھا سی ہے، تاں بند ترٹنے نی دیر ہوئی ہے، فیر پتہ چلا کہ واقعی اے جا ایریا ہے جی، او منگلا ڈیم نا ایریا ہے۔ اور اس میلے جیہڑی عوام اچھنی سی نا جی، او اس راہ سوں اچھنی سی، تے توڑ لگی جانی سی ہے میلے وچ۔ ہن اس راہ چ وی جی پانی آئی گیا، باڑیاں وی لین گئیاں، پتہ ہی کون چلی رہیا کہ اتھا کوئی راہ ہے وی سی ہے یا کون سی ہے۔ ہاں، تسیں پتہ چلی رہیا ہوسی کہ واقعی اتھا راہ ہے سی ہے۔ اور اس توں ذرا ک اگے چلے جانا تو کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کہ واقعی اتھا میلہ وی ہویا یا کونی ہویا۔ اک تاں پانی تاں پھری گیا، دوا جیہڑا ہے جی، او باڑیاں لین گئیاں۔ لوکاں نی کوشش ہے باڑیاں جیہڑیاں جی ڈیم چڑھنے سوں پہلوں لئی رہا، تاکہ بعد دے وچ چھانٹا مارن تاں کنکاں وی رہن جائے، کیونکہ باڑیاں جیہڑیاں ہوسن او پولیاں ہوسن۔ باقی اس منگلا ڈیم نے پانی نے کنارے کنارے جلنے جی، تساں چیک کرانے اس جگہ نی صورت حال وی۔ اے جگہ ساں تکی کنو، اے ساری جی جگہ گئی سی نا جی، اے بندا وی گئی سی، اے ساری جگہ اس پٹی ہے نا، اے اس جگہ کنی نا، اتھا تک پٹی آڑے بھرائی کیتی ہے، تے سامنے سامنے دسنا ہوسی ہے کتھوں کنی نا کتھا تک جگہ پٹن ہوئی ہے۔ تے باقی جا سٹیج لگا سی نا جی، او اتھا کل لگا ہوسی ہے گھوڑیاں واسطے۔ تے اک دن گزریا تے ساں تکو پانی کتھا تک پھری گیا، کوئی پتہ ہی نہیں چلیا کہ اتھا کوئی میلہ ہویا ہوسی ہے یا کونی ہویا ہوسی ہے۔ اے ساں کی تھوڑا ملبہ شلبہ پیا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے، او پار ساں کی تھوڑا پیا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے، اتھوں محسوس ہوئی رہیا سی ہے کہ واقعی اتھا میلہ ہویا سی ہے، یا پھر اے جہی جگہ صاف ہے، اتھوں ساں کی محسوس ہوئی رہیا سی کہ واقعی اتھا میلہ ہویا سی۔ باقی اے پار ساں دندیاں تکنے سو ہے، اتھے عوام بیٹھی سی ہے تے انجوائے کری رہی سی ہے، او پار بیٹھی سی ہے۔ تے رات دندیاں جیہڑیاں سن جی ساریاں بھریاں سن، فل ہوئیاں سن، کوئی جگہ خالی کون سی ہے۔ تے اج انہاں دندیاں پر اساں کی بندہ کہ جانور وی کونی نظر اچھنا پیا کہ اتھا اساں تکاں کہ اساں کی جانور کوئی تکنے آستے وی ملسی ہے۔ دورا دورا تک تکو نا تے کوئی اساں کی جانور اتھا نظر کونی آئی رہیا۔ حالانکہ پانی ایریے ساں پتہ ہی ہے، منجھاں اتریاں ہونیاں نا، اتریاں ہونیاں نا کہ انہاں کی گنتا وی نہیں جائی سکنا۔ سرے بال تھوڑے ہونے تے منجھاں اتھا زیادہ ہونیاں۔ تے اج پورا ایریا صاف ہے، نہ منجھ آ تے نہ گاں آ۔ تے نہ ہی انہاں نے مالک اساں کی نظر آئی رہے کہ اتھا اساں کی لبھسن ہے منگلا ڈیم نے ایریا نے کنارے۔ ہن ماڑی مرضی ہے کہ اپروں میں چھال ماراں تے جلاں نیچے۔ اے دندیاں ساں تکی گنو جی کتنیاں اچیاں، تقریباً 20 سوں 25 فٹ ہوسن۔ تے ماڑی مرضی ہے ہن نیچے جلاں تے ساں کی بناں نی صورت حال چیک کراں کہ پانی کسے اپر چڑھی رہیا۔ ہن ویکھو اتھا راہ وی کونی ہے کہ میں اتھوں نیچے جاں، بڑا اوکھا ہی جانا پیسی ہے۔ جتیاں وی ساڈیاں سلپ کرنیاں ہیاں۔ اللہ خیر۔ لو جی، نیچے تاں آ گئے آں۔ اوکھا ہی چلنا ہویا۔ پانی اس ویلے بالکل خاموش ہے، کوئی لہراں نہیں سی چلی رہیاں، کوئی کجھ وی نہیں، خاموشی نال پانی اپر جائی رہیا۔ ادھر تو پانی جیہڑا ہے جی او پچھے ہے، اگر اے جگہ لیول ہونی سی نا صحیح تے پانی توڑ او اتھا تک پہنچی جا۔ ایہ ہے کہ دوجی جگہ ہے جی او مندری ہے، او دوجی جگہ ہے جی او اچی ہے، اس وجہ سے پانی جا چڑھی رہیا نا، او سلولی سلولی چڑھی رہیا۔ جتھا تک لیول تے ہے سی، اتھا تک پانی پہنچی گیا، پر جس جگہ اچی سی نا، اتھا پانی جی کھلی گیا۔ باقی میں تکی رہیا اس نے اندر کوئی مچھی شچھی بھی آیا یا کونی۔ ماڑی مرضی سی کہ پوڑی جلاں، پر نہیں لپڑائی دے رہی۔ او مالک سے جمپ کیتا مچھی، پر نسی گئیاں۔ اتھاں ہن مچھیاں کتھوں ہوسن؟ نری مٹی ہے، اے تک کولا۔ اتھوں پانی جذب ہویا اندر یا کیا ہویا، نال جھگ آئی گیا تے نال ہی کھڈا بن گیا۔ مچھی نا اندر چلی گئی ہے، می تکی تے، حالات ایہہ لگنے کہ مچھی اتھوں اندر گئی ہے۔ خیر، میں ہن مچھی لوڑی رہیا کہ متاں کوئی مچھی لبھی جائے پانیاں وچ۔ منگلا ڈیم نے پانیاں وچ کافی مچھیاں وغیرہ وی اچھنیاں ہیاں اور نایاب مچھیاں ہونیاں ہیاں۔ تے میں آخنا کوئی پوڑن جائے تاں چنگی گل ہے، پر حالات کون دسنے تاں پوڑن ہوسی ہے۔ کیونکہ اتھا میں ہن پیر وچ رکھیا نا، آپو میں اندر ہوئی جاساں، پر مچھی می نہیں لبھن گئی۔ پھر مچھی می ایسی کھانے واسطے، میں تاں وچ ہی ہوساں۔ اس ایریے چ تاں گھوڑیاں نی نیزہ بازی ہوئی سی، تے اس ایریے تے پورا پانی پھری گیا۔ جس ایریے کوڈی ہوئی سی نا، او ایریا اجا سیو ہے۔ اساں تکنے، ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی لیتی باڑی۔ اتھا ہوئی سی کوڈی، اے فی الحال ایریا پورا نا پورا ہی باہر ہے، پر گھوڑیاں آلی جگہ اور دانداں آلی جگہ او فل ہوئی گئی ہے پانیاں وچ۔ ذرا داند اتھوں دوڑنے سن تاں توڑ اپر جانے سن۔ گھوڑیاں نی جی جگہ ہے سی نا جی، او تھوڑی سی، او تاں پوری پوری اندر ہوئی گئی ہے۔ اے کہ دانداں نی ادھی جگہ بچی ہوئی ہے۔ اس جگہ تاں کوڈی نا ایونٹ ہویا سی، اے تاں باہر ہے۔ باقی جتھا بٹا شٹا چایا سی نے، او جگہ باہر ہے۔ او جی جگہ ہے نا جی، او اپر اتھا سٹیج بھی لگا سی، اس بعد سکریناں بھی لگیاں سن۔ فل ماحول سی، فل ماحول سی۔ می پتہ چلنا اس جگہ نی اتھا انہاں صفائی وغیرہ بھی کرائی ہے۔ ذرا میلہ اتھا ہویا ہوا ہے، گدر ساں کی اتھا نظر کونی اچھنا، اکا دکا کوئی اتھا نظر اچھنا۔ نہیں تاں اکثریت جگہ جیہڑی ہے جی، او بالکل صاف ستھری ہے۔ صرف اس جگہ اساں کی کوئی چند بوتلاں نظر اچھنیاں یا ڈرنک آلیاں۔ ادروائز اتھا کوئی اساں کی اور کوئی گند نظر کونی اچھنا۔ تھوڑا جہا اپر جاؤ، اتھا کوئی گند شند ہے۔ باقی جگہ جیہڑا ہے جی، او بالکل صاف ہے۔ اس جگہ تماشائی بیٹھے سن، تے پہاڑی تماشائی بیٹھے سن، پر جگہ جیہڑی ہے جی، او بالکل صاف ستھری ہے۔ تے اس تو معلوم ہوئی ہے کہ اتھا انہاں صفائی وغیرہ بھی کرائی ہے۔ دانداں نی جیہڑی لکیر ختم ہونی سی جی، او اتھا اپر ختم ہونی سی، تے اتھا تک اساں کی کوئی گند نظر کونی آئی رہیا۔ اتھا لگا سی پار سٹیج، اتھا جلساں، اتھا نی صورت حال چیک کراساں۔ تے او وی اساں کی جگہ جیہڑی نظر اچھنی ہے جی، او وی صاف ستھری نظر اچھنی ہے، جس طرح پچھے جگہ سی۔ اس جگہ لگا سی جی سٹیج۔ اتھا جا سٹیج لگا سی، او پہلے لگا سی، پار اتھا لگیاں سن سکریناں۔ تے راتوں رات بند ترٹا تے پورے علاقے ہی پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا ہے؟ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ ماڑا ناں محمد عتیق۔ کوئی جلے او؟ مال؟ منجاں ادھر وچ گیا نے، اگے ادھر اپر گیا۔ اس تو علاوہ تو کوئی تھا اپر تک نہیں دسی۔ پار پاپے نے پتہ ہوسی ہے۔ تے اتھا لگی سی جی سکرین، تے اتھا پہلے تے انعام وی دتے گئے دانداں شانداں، اس تو بعد بٹا چاڑھے نے کی۔ تے ایک سکرین جیہڑی آ سی اتھا پار لگی سی۔ تے او ساں تکی نو، منگلا ڈیم نا پانی محسوس وی کونی ہوئی رہیا سی کہ اتھا واقعی پانی وی آیا یا کونی آیا۔ ہن ساں تکو، پانی سامنے سامنے نظر آئی رہیا جی۔ کول جانے نی میں نا ضرورت وی کونی، دور ساں کی نظر آئی رہیا سی۔ تے اے ساں تکی نو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سٹیڈیم سی جی۔ تے کیا ہی بات سی، کیا ہی بات سی۔ اتھا رونقاں لگیاں سن، تے پار رونقاں لگیاں سن، راڑ رونقاں لگیاں سن۔ تے رونقاں جے ویران ہوئیاں نا، تے منگلا ڈیم نا پانی اتھا پھری گیا۔ باقی اساں تکنے سو فل دیسی ماحول، اتھا انہاں سیڑھیاں شیڑھیاں وی بنائیاں سن عوام آستے، تاکہ عوام جیہڑی ہے جی نیچے ٹلی جائے، ایزیلی اپر چڑھی جائے۔ اے لو جی، ویکھو، اے ہن سیڑھی اے، اتھوں پاپا ہور گئے نیچا وی ٹلے۔ جیہڑا اپروں بندہ چلانا، اس نے اتھا بریکاں کو لگیاں، اس وجہ سے اتھا بنائی آنے سیڑھی۔ ادھر سیڑھی بنائی نے، ادھر سیڑھی بنائی نے، اور راہ بنایا نے تاکہ عوام جیہڑی ہے جی، او ایزیلی اچھی کنا تے جائی کنا۔ فائنلی میں نیچوں آئی گیا جی اپر۔ اے جی جگہ ہے جی، اتھا لگیاں سن اے شاپاں۔ اے پورا جیہڑا ایریا ہے نا، اتھا لگیاں سن اے شاپاں۔ میلہ جیہڑا ایریا سی نا جی، او نیچا ایریا سی، منگلا ڈیم نا پانی ہن ساں کی نظر آئی رہیا سی۔ اے وی جیہڑی جگہ ہے جی، او وی صاف ستھری ہے، حالانکہ جتھا شاپاں ہونیاں، اتھا گدر کافی ہونا ہے۔ اے جگہ ساں تکی نو، ساری بالکل صاف ستھری ہے، اس تو محسوس ہوئی رہیا کہ میلہ جیسا ختم ہویا نا، تاں انہاں اس جگہ نی صفائی وی کرائی ہے۔ اے چلو چنگا ہوئی گیا کہ ایک تاں علاقہ گندا نہیں ہون گیا، تاں باقی سب منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھسی نا، او ذرا گند اگے کھڑن نہیں گیا۔ میلہ وی ہوئی گیا، صفائی وی ہوئی گیا، تے منگلا ڈیم نا پانی وی چڑھی رہیا۔ تے اے اساں تکنے سو، شام نا ٹائم ہی ہونا پیا، تے سورج جیہڑا ہے جی، او بالکل لہی گیا۔ باقی آ اپر ساں کی گراں نظر آئی رہیا، اے گراں جیہڑا ہے جی، اے پوٹھہ شیر نا گراں، ڈھوک مولوی ڈنڈے آلی۔ اے سارا ایریا جیہڑا ہے جی، اے منگلا ڈیم نے پانی نے اندر اچھنا۔ اجا منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا ہے جی، او دور ہے، مہینہ دو مہینے کڈی جاسی ہے، جیہڑے حالات لگی رہے۔ تے پانی پتہ چلی رہیا کہ واقعی جنوں وی گرائیں وچ جاسی ہے پچھلی واری ہار۔ تے باقی اج دی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد ساں نی خدمت دی ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔